Йӧзкостса фронтлӧн том йӧзлӧн юкӧнӧн веськӧдлысь Дарья Крепышева локтіс спецоперация зонаысь. Сэні волонтёръяслӧн «Архангел» шӧринкӧд ань велӧдіс миян боечьясӧс сетны медводдза отсӧг. Салдатъяс босьтісны выль тӧдӧмъяс штурмъяс костын. Повтӧм Дарьякӧд аддзысьліс Анна Фурсова. «Архангел» шӧринса инструктор, Гера позывной ныв, сюся видзӧдӧ, кыдзи боечьяс вӧдитчӧны турникетӧн. Тайӧ аслыспӧлӧс жгут. Сыӧн вӧдитчигӧн торъя отсӧг оз ков. Боеч ставсӧ вермас ачыс вӧчны. Но и тані колӧ ставсӧ кужӧмӧн вӧчны. А чорыд тыш дырйи дыр мӧжгыны оз позь. Мукӧд дырйи эм сӧмын некымын секунд, медым сувтӧдны вир. Торйӧн нин, кор салдат чорыда ранитчис. Та дырйи нӧшта на и взӧрвитісны велӧдчан гранатаяс. Медым ставыс вӧлі, быттьӧ збыльвывса тыш дырйи. Было обучено большое количество ребят, военнослужащих. Ми велӧдім уна мортӧс. Отсалім бӧрйыны аптечкаяс. А босьтӧм тӧдӧмъясыс зэв тӧдчанаӧсь боечьяслы. Бӧрас миян зонъяс ёна аттьӧалісны велӧдӧмысь. Буретш госпитальын Дарья Крепышева аддзысьліс медицинскӧй спецназлӧн врач-травматолог Игорь Дягилевкӧд. Спецоперация зонаысь Комиысь дзоньвидзалун видзан вӧвлӧм министр мӧдӧд во нин. И стӧча тӧдӧ, мый тактическӧй медицина кузя татшӧм велӧдчӧмыс мездӧ уна боечӧс. Знания по тактической медицине важны, и бойцов надо обучать. Тактическӧй медицина кузя тӧдӧмлунъяс ёна коланаӧсь. Боечьясӧс колӧ велӧдны командировкаӧдз на, контракт кырымавтӧдз, либӧ асланыс регионъясын, либӧ тані нин полигонъясын олігӧн. Ӧд спецоперация пансигӧн тшӧкыда артмыліс сідз, мый боечьяс зэлӧдісны жгутсӧ сорсьӧмӧн. Кызвыннас ёна вылӧджык. Та вӧсна ӧткымын воштісны ки-коксӧ. Ӧні, дерт, татшӧмыс гежӧдджыка нин паныдасьӧ. «Архангел» шӧринса специалистъяс велӧдісны нин матӧ 10 сюрс мортӧс. Кызвыннас тайӧ танкист, связист да штурмовикъяс. Шӧркодя ӧти татшӧм урок мунӧ 5 час. Та дырйи, дерт, зільӧны унджык практикуйтчыны. За день, вот за полный день. Ӧти лунӧн позьӧ уна торйӧ велавны. Сьӧрсьыс волонтёръяс вайӧны уна бинт да жгут. Та вӧсна ставсӧ позьӧ петкӧдлыны да видлыны. И, дерт, боечьяс окотапырысь велӧдчӧны. Неуна шойччыны да лӧсьӧдчыны спецоперация зона выль командировка кежлӧ. Татшӧм могъяс и Дарья Крепышевалӧн, и «Архангел» шӧринысь мукӧд волонтёрлӧн. Анна Фурсова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.